Hlăm kơ ƀĭng găp drei dlăng video kâo anei, anei nao hma duah djam, adiê hjan, dôk kơ sang hrăp mơh. Hruê anei hruê kjuh. Ƀiădah ăt nao bi duah djam gơ̆. Dlăng êlan nao hma čhat êdi yơh, kdlŭt kdlăt yơh, đĭ êdeh. Djŏ yan wiă mdiê hĭn jai khăt. Anei peh ai arăng lŏ duah tuh boh tâo kơ lŏ đơ̆ ƀĕ anăn êbat. Anei êlan nao hma. Ƀeh čư̆ lĕ hma. Ƀeh êlan êbat kăn lŏ jăk lĕ mơh. Snei lah êlan găp ah. Đĭ êdeh đa amâo thâo đĭ ôh. Pô nao êbat. Hŏ. Tơdah đĭ êdeh mbrik mbrik lĕ buh. Ƀah hĭn hŏng čư̆ snei ñu lĕ buh găp ah. Anei kŏng hma anei. Kŏng hma dih nao suai riêng. Dlăng lah êlan anei. Kdlŭt kdlăt. Gru êdeh arăng sơăi anei. Diñu nao wah kan. Pô dê amâo thâo đĭ êdeh ôh, ti čan anei pô nao êbat pô dê. Dlăng êlan anei lah. Anăp anei wiă mdiê si thâo nao. Dŭm êdeh yang kơ anei, ăn. Dŭ dơ̆ng mơ̆ng êa dih, truh kơ dlông anei. Ăn kơ măn, phung wiă mdiê kơ măn. Ƀeh jik anei thâo mơ̆ dưi hiu mring lu mnuih ôh hĕ anei. Ăn gưl wiă hjăn yơh ăn. Wiă hjăn so hŏng wiă lu mnuih. Suăi hĭn wiă hjăn. Wiă lu mnuih êngŭm ƀiă. Anôk krah đuôm êdeh kai anei. Đa lĕ kơ čư̆ anei. Dlăng boh tâo sơăi êlan. Hơi păt čiăng lĕ buh mơh. Ka lač mơh. Pô êbat êdeh kai kơ ƀjai lah kơ mdi nao dlăng tling tlang êlan anei. Mđing thâo dih, mđing thâo dih. Si thâo jing êlan nao hma snei găp ih. Wiă mdiê dleh mơh êlan snei găp ah. Dlăng gru êdeh kai arăng lĕ. Diñu hriê tơm phăn. Ăn kơ lĕ. Anei suk ih čam êa khăt proh ba lah. Anei bắt đầu pô nao trŭn čư̆ yơh anei. Anei êlan čư̆ lah, êlan nao hma. Čư̆ dơ̆ng mơh. Anăn yơh êlan nao hma găp čhat êdi yơh. Mâo hma čư̆. Trŭn čư̆ đĭ čư̆ wĭt. Tơdah nao trŭn čư̆ đĭ čư̆ mơh. Anei bắt đầu trŭn čư̆ yơh ƀĭng găp ah. Truh kơ gŭ kơ kuai lŏ, truh kơ lŏ leh găp ah. Lŏ sơăi yơh pơ anei anei. Yan brui brui amâo jăk thâo lŏ mngač kuai ôh. Hă kơ điện thoại yuôm pơ ti pơ anei lĕ ñu pui pơ camera leh găp. Amâo lŏ mngač ôh. Pap mñai yơh hŏ dlăng. Thâo lŏ mngač ôh, adiê lĕ čih yơh. Adiê dôk hjan mơh kuai anei. Ƀuh leh hĕ. Lŏ sơăi anei kơ điện yơh đa. Yan ai brui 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 mthă jih lah găp ah. Mơ̆ ao brui ai. Pap mñai yơh hŏ mngač ôh.